Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-a zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer jeq paerya mawr joer-eu mirnae laqkhaq caer mya. Yawqghaq navluf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr haw nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq ngae jawr-aq, yawqha narhaq-eu taef maqjir ni, yawqha-euq cawqdeuq, yawqha-euq bawgawq deuq, yawqha aqyuif nyir deuq gharduq jir par shaer naeq lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer yawbae heulof cawq mawf mya lawr. Aqduimaf Jaceuq sanqbof 55, yawzaq 22-anr haw nae iqnan ghaq yurgeuf ma lawr. Nawmaf-euq shaqzanq Miqyaer jawrgar taq-awq. Aqyawf nawq-anr hawpir taef-a. Aqduimaf Aqkaq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga lawr. Nawmaf-euq shaqzanq Miqyaer jawrgar taq-awq laer aertaq nga. Aqduimaf Aqkaq Jarlif-anr, nar aqcawq Jarlif-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, nawmaf bafluf-eu khavbaev Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer pitaq-awq. Nawq-anr cawba laf taef-a laer boftaq nga lawr. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, iqnan Jarlif heudeuq aqduimaf-anr bae dawq ngaeqluf nya. Aqyuif nyir-anr ngaeqluf lof-aer ngaq-anr jir ngaeqluf mya lawr. Aqduimaf bafluf-eu khavbaf, aqduimaf yadaq luf-eu shaqzanq, Sanqpaq Miqyaer jawrgar pitaq-awq laer, aqyawf jawrgar pitaq lar-awq, aqyawf jawrgar pilaf-awq laer aer-eu nya lawr. Aqmeq. Aqdui shaqzanq mrluf-eu jeq, aqduimaf noeqshaq luf-eu jeq, aqduimaf noeqzanq luf-eu jeq, aqduimaf maqbaf coer-eu khavbaev, aqduimaf maqpi coer-eu khavbaev, aqduimaf maqbaer dov coer-aer shaqluf-eu, teuvluf-eu, manrluf-eu, tserjeq yarjeq javluf-eu aqgeu jeq nya lawr. Aqduimaf zaq arnya maqnya-eu paw lar, shaqzanq nargawr paw lar, aqduimaf lafkhoer ciqtanq ciqtuv luf-eu, aqduimaf maqbaer dov coer-eu, aqduimaf maqpi coer-eu, aqduimaf-anr kanluf-eu khavbaev, shaqzanq aqgeu jeq nya lawr. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer pitaq lar-awq laer aerluf nga lawr. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui yashaq luf-eu yazanq luf-eu khavbaf aqyawf-anr pi naeq ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr nuishar bif ma laer, aqdui-anr ghaqnaq bi naq ma laer dawqma sarjax aertaq laf lawr. Maqtaeq yawhuiq 11 yawzaq 28-anr aqduimaf haw kar-eu, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma laer aertaq-euq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq khavbaev yawkan piluf-eu tsawrhaq deuq, shaqzanq mrluf-eu deuq, noeqshaq luf-eu deuq, noeqzanq luf-eu deuq, laqkhaq maqcaer nya-eu deuq, garkawv ghawqmya jeq nae buq-ir mawf-eu deuq, aqduimaf maqteuv dov coer-aer shaqluf-eu, maqbaer puir coer-aer shaqluf-eu, paftawf taq-euq ghawqmya jeq, kanluf-eu khavbaev, dawqtawvluf aqyawf jawrgar pilaf-awq laer, aqyawf jawrgar pitaq lar-awq laer, ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma, ngar nawmaf-anr nuisar biza ma laer aertaq nga. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui bae kurluf-eu dawq pyeuf nga lawr. Teumirnae aqduimaf heulof-aer mr nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr nuishar bif ma laer aertaq nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq yagaq-euq lof-aer, iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya lawr, aqyuif nyir deuq nae. Teumirnae aqdui yadaq luf-eu shaqzanq, aqdui maqpi coer-eu khavbaev, aqdui maqbaf coer-eu khavbaev, aqdui maqdaq coer-eu shaqzanq nargawr, noeqshaq noeqzanq-eu, noeqdui noeqdoer-eu tser jeq yar jeq heu dawqtawvluf aqyawf jawrgar pilaf-awq laer aerluf nga lawr. Teumirnae aqduimaf-euq shaqzanq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer bitaq kar-eu, Sanqpaq Yeqsur jawrgar pi nae le kar-eu laer, iqnan meuq aryamq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.